Ma'alob k'iin ti' tuláakale'ex, kexi' wa toj a wóole'ex. Tene' in k'aaba'e' Lisbeth Aurora Chan López. In koom k'aaba'e' Lis. Yaan ten 32 ja'ab yéetel kajakbalen tu nojoch kaajil Oxkutzcab. Tene' Oxkutzcabilen. U k'aaba' in kaajal ich kastlan t'aan u k'áat u ya'ale' óox, tres; k'uuts, tabaco; kaab, miel. Tene' uts tin wich in kaajal tumen ya'ab ba'alo'ob yaan je'el bix kúuchil koonolo'ob. Bey xan yaan uts máako'ob ku beetiko'ob ba'al ma'alob utia'al u líi'sko'ob u k'aaba' le nojoch kaaja'. Tene' xka'ansajen ti' jump'éel najil xook ku k'aaba'tike' Ignacio Zaragoza tu chan kaajil Pencuyut. Ti' le ja'ab je'ela' tin ch'a'aj óoxp'éel xookil maaya. Le k'iin bejla'e' tin ts'o'oksik ti' u kaambalil Ko'one'ex tsikbal ich maaya. Ti' le k'iin je'ela' yaan in t'aan yo'olal jump'éel miatsil táan u pe'echajal, le ma' máax ku beetik bejla'e'. U k'aaba'tike' le ba'ax kin in tsikbalte'exa' tin ts'áaj u k'aaba'e' Ba'ax Yeet'. Utia'al lela' binen in xíimbalte juntúul xunáan yeet', kajakbal ti' le nojoch kaaja'. Leti'e' yaan u tsikbaltikto'on bix u k'aaba', bix tu kanaji', máaxo'ob ku yeet'ik, bix u yeet'ik ko'olelo'ob yo'omchaja'ano'ob. Ko'ox ile. Ba'ax ti'al le yeet'o', bix u beeta'al, leti' ku nu'ukaj jáan tsikbalto'on yo'olal le ba'ala'. Yaan máako'ob ku p'atko'ob u beetko'ob yéetel yaan máako'ob, pues... Bix a k'aaba', jach tuláakal a k'aaba' beya'? Tene' in k'aaba'e' lech doña Cadia. Arcadia Tus Canul. Doña Arcadia, jayp'éel ja'ab yaan tech beya'? 64. Je'el u páajtal wa a jáan tsikbaltik to'on bix ta kanil le yeet'o'? Ka'aj ooken in parterail bora 35 años. Tene' gracias ti' mamá kin ts'áake', in mamá tin wilik bix u yeet', bix ka'aj p'u in wilik bixi', in wilik bixi', je'elo' ka'aj p'u in kanik, ku ts'o'ok in kanike', je'elo' ka'aj máan invitarbilo'on ti'al hospital, máax a yokol ti'al parteraile', to'one' ka'aj ooko'on hospital, men to'. Por tu gracias ti' Jajal Dios kin ts'áake', to'one' ts'o'ok láaj kanke meyajo', ti'al utskin a cirro, meen ke k'aax yeet'o', utskinsik chilikbalo' tu chaambal, utskinsik leti'e' wa'akbalo' tu chaambal u taal, wa k'áat atatserano' tu chaambal, leti'e' ti' wa'ak chilikbalo'. To'one' láaj le meyaj beyo', tene' tin kanaj, tu gracias ti' Jajal Dios kin ts'áake', láaj tin kanaj le ba'alo'ob je'elo'. Tene' kin ki' ts'áaj gracias ti' Ki'ichkelem Yuume', mix juntéen k'asak teen, ka u túucht ángel ka xi'ik. Ts'o'ok k u'uyik bix u k'aaba'. Chéen ba'ale' bey xan tu tsikbaltaj ten, chéen yaan 14 ko'olelo'ob ku beetko'ob le meyaja' yéetel u mu'uk'ansko'ob yéetel IMSS. Tene' ki'imak in wóol in k'ajóolt le xunáana' tumen ma' je'el máaxake' je'el u beetik le meyaja'. Ma' tuláakal ko'olele' je'el u táakpajal u beetik jump'éel yeet'. Wa chan chaambal tu taal ma' ma'alobi' utia'al u jóok'ol le k'iin kun síijilo', leti'e' ku sutik utia'al ma' u kíimil u na' yéetel le chan paalo'. Bey xan leti'e' ku páats'tik u cirro máak. Leti'e' ku kaxta'al tumen ya'ab máako'ob, ya'ab máako'ob k'ajóola'an, ku taalo'ob ti' Tzucacab, Kaanpech, Cancún, Maní yéetel jejeláas kaajo'ob. Leti'e' ku taal kaxtbil tu yotoch ka páats'ta'ako'ob. Yaan k'iine' leti'e' ku binsa'al ku páats'to'ob. Je'el bix tek u'uyaja', le meyajil je'ela' táan u bin u pe'echajal. Le o'olal tene' tsikbalnajen yo'olal lela' tumen utia'al mu' sa'atal, utia'al u bin u mu'uk'a'ansa'al le miatsil je'ela'. Wa a k'áat a taal a xíimbalto'on Oxkutzcab yéetel a k'ajóolte, je'el u páajtal a taal. To'one' ti' yano'on tu noojolil u péetlu'umil Yucatán, tu xamanil u nojochil kaajil Ticul yéetel Santa Elena, tu noojolil Tekax, tu lak'in Akil yéetel tu chik'in Kaanpech. Le kaaja' k'ajóola'an je'el bix las naranjas, lela' tumen chéen le ku pak'iko'ob. U k'iinbesa'al le k'iinil winalil diciembre. Yéetel pues uts in wóol, uts in wóol a wu'uyikene'ex, le o'olal kin ts'áakte'ex u níib óolalil.